Salikaka mapolong 平安, maneng aca midodoay ko kiwkay to palimo'ot no kitakit to sapatedek to kalolihay, to saka caay ka dengah no lifong no adada. Tahira i saka 6 a folad, 14 a romi'ad konini a pakateraday a lihay. Pihadidi kita salikaka, kaitira to loma' no niyah, malacecay kita o Taywan to sapitena' tonini a lifong. 各位弟兄姐妹们平安。教会为了因应国家的防疫指示，所有的实体聚会都暂停，一直到6月14号端午节前，我们必须用线上的方式来做礼拜。 请各位弟兄姐妹一起宅在家里，我们一起为台湾的防疫来尽一份心力。 Misatapang ko lihay, mipatala to faloco'. 礼拜要开始了，我们默祷，安静心。Kawasaw, nanay hapinangen iso ko faloco' ako. Kafana' to harateng ako. Nanay tifoten iso kako, safsafen ko faloco' ako. Mipahemek kako i tisowanan, nawhani, o kakafahkaan, o kakangodoan ko pisanga' iso i takowanan, o kafahkaan ko demak iso, mafana' ko faloco' ako tonini. Romadiw, tiraken to fangcalay tadadiwan, 77 a radiw, o saka 1 ato saka 3 a rayray. O tolon no Tapang. Wama niyam i kakarayan, nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan iso. Patayniyen ko nikowanan iso a kitakit. Palahecien ko nafaloco'an iso itini i kala'no. Matiya o no i kakarayanay. Pafelien kami to no aniniay a saka'orip niyam. Hepolen ko raraw niyam. Matiya o nipihepol niyam to pararaway i tamiyanan. Keriden kami to sakacaaw ka sawi niyam. Pa'oripen kami a paliyas nai tatiihay. Nawhani, o mikowanay, o ci'icelay, o ci'edilay kiso a mida'oc. Amin. Anini a tosil i Satapangan a codad, 22 a cefang, saka 9 tangasa 12 a tosil. Mapolong kita a misa'osi to Sesyo. Tahira to cangra i nitoro'an no Kawas ci Aprahaman a pala. Misanga' to ci Apraham to pipato'ayaan. Talingen ningra ko kasoy i fafa'ed no pipato'ayaan. Ta, so'ot han ningra ko wawa ningra, teli han ningra i fafa'ed no nitalingan a kasoy i pipato'ayaan. Ta, tatoy sa ci Apraham to po'ot a sapipacokan to wawa ningra. Nikawrira, itiya i, leka sa ko coyoh no Tapang nai kakarayan a mitahidang cingraan. Aprahamaw, Aprahamaw, han ningra. Paca'of sa ci Apraham, Nimaan, ini kako, han ningra. Pasowal sa koya coyoh, aka pilaheci, aka pili'ang tora wawa. Mafana' to kako i matini to nika ngodo iso to Kawas. Nawhani, caay ka'idi kiso a pafeli cingraan to dengan a wawa iso, han ningra. Anini a romi'ad i, o taymok no sasowalen ako i, o salifet no 'orip. O salifet no 'orip. Salikaka pingan, i toor no kahacecay no 'orip ita, miso'ayaway aca kita to kalosalifet. Itini i 'orip iso, o masamaamaanay ko tata'angay a salifet hakiya? O sowal no roma a tamdaw, o payci ko mako a salifet. Ano awaay ko payci, o maan ko sapi'aca to sapalili to loma'? O maan ko sapa'aca to saka'orip? Ano awaay ho ko payci, caay to kanga'ay ko 'orip, ira ko sanay ko sowal. O no mako a salifet i, o olah. Ano awaay ko olah, mafokil mangodo to tamdaw, caay pa'ayaw to tao. O roma a tamdaw, o singko ko ningra a salifet. Ano awaay ci Yis i faloco', caay pakapiso'ayaw to sakacila a romi'ad. Sowal saan a matilid i 'Olic, 11 a cefang, saka 5 a tosil. Mihapinang ko Tapang to mo^celay a tamdaw. Pakayni pilifet a mafana' ko Kawas to kemod no faloco' ita. Iraay ko olah, mangodoay i cingraan, pakafiloay to salifet, misapinang to paso'elin ita i Tapang. O toor no 'orip ni Apraham, mapawacay ko nano sowal ni Yakop i, saka 1 a cefang, 12 a tosil a tikami. Ano mafilo ita ko kinacecay a salifet, o cacitongal ko 'icel no Kawas. Matongal haca ko paso'elin ita a caay katalaw a miso'ayaw to ayra a salifet. O masamaamaanay a salifet ko miso'ayawan no toor no 'orip ni Apraham hakiya? O sakacecay, o sapiliyas a salifet. Sowal saan i Satapangan a codad, 12 a cefang, saka 1 a tosil. Pasowal ko Tapang ci Aprahaman, liliyasen ko niyaro' iso, ato salawinawina iso, ato loma' ni wama iso, katayra i nitoro'an ako a pala saan a matilid. O satata'angay a salifet ko piliyas to no niyah a kananaman a ma'orip. Itiya ho, mamalasofitay ko fainayan no loma'. Mipakociso ko loma' to mamalasofitay a patono. O nanay no faloco' to kalasofitay no wawa. O mamidipot to kitakit ato finawlan, tada o ka'edilan no loma'. Kawrira, o piliyas ni Apraham, caay ka o sakaci'edil, sakalemed no ngasaw, no niyaro', no niyah. Yo miliyas ci Apraham, alatek awaay ko mihemekay cingraan. Mafana' ci Apraham, caay ko ningra a nipatalaan a demak. Kawrira, mafana'ay to cingra, onini a salifet a paliyas. Mamiliyas to pita'ong to samiyay, o mamita'ong to so'elinay a Kawas ko 'orip ningra. O sakatosa, o no kacacoli a salifet. Tiliden no mita i Satapangan a codad, 13 a cefang, saka 8 a tosil, sowal sa ci Apram ci Lotoan, o malawinawinaay kita. Caay ka nga'ay a macacoli kita. Caay haca ka nga'ay a macacoli ko pakaenay iso ato pakaenay ako. O sakatosa a salifet i 'orip ni Abraham haw i, oya kasa'osi to dafong a demak. Tona pinapina a mihecaan, o loma' no cidafongay a tamdaw, ano mapatay, milikong, miliyaw a cilamod, cifangafang to kasakilac to dafong. Malali'ang ko loma' to dafong. Ci Abraham to ningra, kalawawa han ningra ko wawa no poton ningra. Kawrira, i kasipolo' haw i, cowa pikihar ci Loto to harateng no faki ningra. Pili'en ningra ko dafdafay a pala. Oyanan sato, o mailiway caay ka fangcal a sota ko no faki a kilac no pala. Pasowal ko Kawas ci Abrahaman, onini a minengnengan iso a pala a maemin i, pafelien ako kiso ato teloc iso. O ha namo to konini a sera a tahada'oc, saan a matilid i 13 a cefang 15 a tosil. Ikaka haca ni Loto ko nika kalofah ni Abraham. O sakatolo, o pipacakat a salifet. Sowal saan i 14 a cefang 20 a tosil. Ala han to ni Abram nai miafasan ningra i kalaloodan a maamaan ko cecay no mo^tepay a pafeli ci Milkicitikan, saan a matilid. O sakatolo a salifet no 'orip ni Abraham i, o sapipacakat a demak, yo misa'icel ci Abraham a pa'orip ci Lotoan, mapadama to sasepatay a hongti ko sakapakalowid ningra. Sahaliki saan cingra a pacakat to cecay no mo^tep i ci Milkicitikan. Onini a pipacakat ni Abraham haw i, o sakacecay, o sakangodo ningra to mikowanay to sota, pakaso'elinay cingra to kalacitodongay to ta'ong ni Milkicitik, citodongay cingra to sakasapacakat. Sakatosa, ano masamaan to ko felec, kanca o mami'awid to pipacafay no Kawas. O sakasepat, o sapacakat to dengan a cecay a salifet. Sowal saan i 22 a cefang, saka 1 tangasa saka 2 a tosil. Lifeten no Kawas ci Abraham, pacakaten a palanisakimoodan a mitodoh a sapata'ayaw i takowanan ci Isak. Oya kaolahan iso a dengan a wawa iso, saan a matilid. Onini haw i, o sakalalimaan a salifet ni Abraham i 'orip ningra. Oya sapacakat tonini a dengan a wawa ningra ci Isakan a malasapatafang. Onini a pipacakat, o pilaheci a pacakat a caay ka pi'osaw. Kona pacoli a marawraw ci Abraham, miso'ayaw tonini a salifet. Kawrira, ira ko sowal a matilid i Hipray siyo 11 a cefang 19 a tosil. Pakafana' i titaanan to harateng ni Abraham, yo pacakat to wawa ningra, ma'edeng ko Kawas a palowad a pa'orip ci Isakan nai patay. Onini a salifet, o sapali'ayaw to i hekalay a tamdaw, o mamatira ko demak no Kawas to kaolahan ningra a wawa ningra. To malo sapa'orip to polong no tamdaw. Pakayni tonini ko sapilifet to piti'er no faloco' ni Abraham, to rikor to haw i, ikaka haca ko sapakalemed no Kawas i cingraan. Salikaka mapolong, itini to miso a 'orip, alatek ira ko matiyaay to ni Abraham, mitalifay to piliyas, kalali'ang, pakingking, ato pacaka to dengan a kinaira no miso. Anini, ira konini a lifong to COVID-19 hananay, o caay no salifet to pinangan no singko ita. Alatek, caay ka nga'ay ita a tayni milihay. Alatek, saan a pahanhan ko singko a mafokil to maan. Tona, ira konini a lifong i titaanan, milifet to sakacipayci, kalalicay to tamdaw, sapaising ato fangcalay a pinangan. Nanay, caay ka lowid no adada a lifong kita. Malasakaci'icel no paso'elin ita to Tapang. Konini a lifong, mafana' kita a midipot to niyah. Matira ko fana' ita a midipot to tamdaw no loma' ita ato kitakit no mita. Romadiw, o Fangcalay Tadadiwan i 187 a radiw. Romadiw i sakacecay ato sakasepat a rayray. Mitolon kita. Tapangaw, ahowiday Wama, pakaynien iso i 'orip ni Abraham ko sapala i tamiyanan. Miso'ayaw kami to kasasiroma no salifet. Ano hakowa ko halafin no salifet i 'orip niyam, caay pitolas kiso a patihi i tamiyanan. Nanay, mapadama no 'adingo iso kami, mitado to taneng, milaheci i 'orip niyam. Mafana' a mitena' toya lifong a adada, caay kali'ang ko tamdaw no loma'. Mapolong kami o Taywan a milowid tonini a lifet no COVID-19 a lifong. Pakayni ngangan ci Yis ko pitolon niyam. Amin. Salikaka mapolong pingan, talacowa caay ka i kiwkay ko lihay no mita. Nanay, mafana' kita a mipakingking. O kingking no miso tona pilihay, patorod han to ci Sikoan a hiceci, anoca ci Iwan a fokosian. Manga'ay a paroen iso i 教会的账户. Kanca tiliden ko pina ko payci no pakingking iso. Ano caay kafana' kiso, padingwa han to ci Iwan fokosi milicay. Nanay mararid a ira i tamowanan ko mikomi ato sini'ada no Kawas, tahira i da'oc a awaay ko tolas. Amin.